Hello, ripengrang, sakantikon rimchaksoa, Simple Teer Formula channel-ona ripengrang, da·alni tarik de ian 11, 11 month, 2025 mo. De ripengrang, da·alnaba anga second-na house ending-rangko isape na·simangna ra·baha. Jemangan na·simang second-ko kal·na ska, kal·na gita man·aigenmo. De da·ode, jemangan na·simang angni isapko kal·na ska, kal·na gita man·aigen. Da·alna isapko na skang anga na·simangna mijalni result-ko bang·gija niplatnamo. Mijalode first-o na·simangna 83 kal·amo. 83 kal·a. Second-ode beta 20 kal·a. Anga second-o na·simangna house-ko mijalode beta-ko on·achim. 2-ko on·amo. 2-ko on·a, 7-ko on·a. Ending de ending ara beta-ko on·achim. 4 ming 3-ko on·achimo. Ian na·simangna mijalode 2 house de namen success ong·amo. Second-o, jemangan second ra·a uamangde man·engen. Jemangan second-ko ra·ja uamangde man·jawamo. Aro anga na·simangna first-o jumangko aganatachim. Jumangba ian single 2 20 aganatgipa on·e second-o na·simangna kal·e on·amo. First-o anga na·simangna jumangko aganata. De da·alba anga na·simangna isapko on·atchenggen, skanggipa da·alni isapko anga ra·bengamo. De ripengrang, gitalgipa manderang angni video-ko namnikenchim ong·ode, channel-ko subscribe ka·e donatbo, aro saksa sakgipana share ka·atbomo. De da·alni isapko anga na·simangna ra·benga, jemangan isapko kal·na ska kal·na gita man·aigen. Ripengrang, da·alni house de, second-o jemangan kal·na skamo. Second-ni house de da·alde 5-ko man·a ne. 5-ko man·a. 1-ko man·a. 5-ko man·a, 1-ko man·a. Ending-ode beta-ko man·ana. 4-ko man·a. 6-ko man·amo. De, jemangan na·simang da·alni bako house ra·na ska, house-ko ra·na man·gen. Da·alni house de ian 5 ming 1. Ending de na·simangna 4 ming 6 mo. Jemangan na·simang house ending uniko tari kal·na ska, tari kal·na gita man·gen. Skanggipa na·simang 51 15 dake ra·bo. 64 46, 14 41, 56 65, 54 45, 16 61 mo. Ian dake na·simang kal·na gita man·gen, jemangan kal·aibojok. Iano mingchikungni guti ong·kata, jemangan tari kal·na ska, tari kal·bo. De, da·ode anga na·simangna da·alni pial number-koba mingbonga select ka·e ra·benga. Da·alni pial number de na·simangna ian 44, 66, 77, 22, 22, 55. 55. Jemangan na·simang ra·na ska ra·e niaibojokmo. Da·ode, da·alni isapode na·simang jemangan ra·na skode, ia 44-ko ra·e nibo. Ia 66-ko ra·e nibo mo. Jemangan ra·na ska, ra·e niaibojok. De, da·ode, anga na·simangna da·alni direct number-koba ra·benga, jemangan direct number-ko kal·na ska, kal·na gita man·aigen. Da·alni direct number-ode, da·alni direct number-ode ian 42, 42, 46, 47, 62, 64. Iako na·simang ra·e nina gita man·genmo. Ripengrang unikode jemangan ra·na ska, ia 46-ko ra·e nibo, 47-ko ra·e nibo. De da·ode, na·simangna anga bon·kami hit number-ko ra·benga. Da·alni hit number-ode, jemangan hit number-ko ra·na ska. 74, 75, 36, 35, 37. Jemangan iako ra·e nina gita man·gen mo. Ripengrang unikode 36-ko ra·e nibo, ia 35-ko ra·e nibo. Jemangan ra·na ska, ra·e nibo mo. De da·alni video de rangsan nisuba sakantikon mitela.